السلام علیکم جی، یہ ہمارا آئی ایس اے ڈی جی خان کا کیمپس ہے اور یہاں پہ چل رہی تھی ورکشاپ۔ تو آج میں نے حمید بلوچ صاحب کو کہا ہے کہ آپ سب بچوں کی ترجمانی کریں اور بتائیں کہ یہ ورکشاپ کیسے جا رہی ہے۔ جی حمید صاحب۔ السلام علیکم، مئیں نام عبدالحمید ایں۔ ماں ایدا تقریباً سے چار مہینہ بیس میں دیر وارا۔ ایدا بعد ہر کے چوکات کا کستوں ترا اللہ دیاں 2 مہینہ بینے میں ایدا کورس اپنو۔ برائے شنی کورس کسنے باز دوانی خراب گئے۔ امتیاز سیف اللہ صاحب کو ہفتہ روز وستینا ورکشاپ کورس کرنے لگا۔ یہ ورکشاپ ہے کورس امریکہ جوانی کا بنائے تھے، ہر کے چوکستوں کولے جی چکا مطمئن ہو ترا اللہ دیاں۔ اور گڈی میں بیو خستے لگے نا، انشاءاللہ پڑھا بھی لگے، ایک میں بیس وقت سی باز جوانی کا۔ کوئی ارگیں چک چینے گیشی ورکشاپ نے ہمارے کسے اعتراض ہے۔ باقی مئیں علاقہ والے بلوچ کستوں کلاں شا ترا اللہ دیاں، آن لائن کارا کنے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کنے، ویب ڈیزائننگ کنے، شاپیفائی کنے، ایسی بلاگنگ ہر کنے اپنے سی، کوئی کارے لازمی کنے ترا اللہ دیاں۔ سی سدھر واسطے نے آپ سی تیگا کنے سی چکانی۔ باقی ہر کے چوکستوں کلے، کلے نا ترا اللہ دیاں، یہ گال اور چکا مطمئن ہو مار جوانی کا کنے تئی ترا اللہ دیاں، ایشاں مخر ورک دیے نا، اے روز شے نا ترا اللہ دیاں، ایک سیگا پورا چین نہ لیو، مخر ترا اللہ دیاں، ایشاں زیادہ ایتھی گے دے گئے، استاد پڑھائے نہیں گے، ترا اللہ دیاں، کلاس پاس ٹیکنی ہے، تو سے گھنٹہ بدلا سے چار گھنٹہ دیں گے، باقی جانے چو خیال ہو گئے، شی فیس زیادہ ہو یا شے زیادہ ہے، آگے کوئی شے چینے نا، ترا اللہ دیاں، دو لاکھ لیکن فیس زیادہ ہو وجہ ہے شے، ترا اللہ دیاں، ماں آندے، روگن یا کوئی شے کلو آنگے، 800 کلو دستے، ترا اللہ دیاں، 2200 کلو دستے، لیکن وجہ ہے شے، روگن نیاما فرق ہے، کسے روگن جوان ایں، کسے کوالٹی نیاما فرق ہے، باقی ایشی نیاما ترا اللہ دیاں، یہ گال ور چی نے کہ جی فیس زیادہ ہو یا بے ایمان کیا کریں، ہر کے چک نشتہ ہے، کل نا ترا اللہ دیاں، شاید دیا کس کرے، یہ مکمل طور پر ترا اللہ دیاں مطمئن ہو، ہر شے ترا اللہ دیاں، ایشانی صحیح گا چل گئے۔ سلامت رہو، آباد۔ بلوچکی میں ان سے پوچھیں کہ کیا مطمئن ہیں، بلوچکی میں پوچھیں ان سے۔ سب مطمئن ہے ہر شے؟ یس سر۔ اگین پوچھیں، آواز نہیں آئی۔ سر، کل مطمئن ہے، یہ شے آپ نے کام صحیح اپنا ہے؟ یس سر۔ اچھا جی، حمید بلوچ صاحب، حمید بزدار صاحب کا آپ کو بلوچی میں پیغام کیسا لگا؟ اگر آپ کو حمید بلوچ صاحب کا بلوچی پیغام اچھا لگا ہے تو ایک بار کلیپنگ کر دیں ان کے لیے۔ کیا بات ہے۔ اب آپ لوگ بھی بتا سکتے ہیں، یہ ہمارے آئی ایس اے ڈی جی خان کے ڈیجیٹل مارکیٹر ہیں اور آپ ان سے بھی آرڈر لے سکتے ہیں، ان سے اپنی سروسز، جو بھی یہ سروسز دے رہے ہیں، آپ ان سے لے سکتے ہیں، چاہے وہ ٹک ٹاک ایڈ کی ہوں، شاپیفائی ایڈز کی ہوں۔ زیادہ تر میں نے ان کا فوکس رکھا ہے ای کامرس ایڈز کا۔ جو لوگ اسٹور چلاتے ہیں، یہ جو 20-25 لوگ بیٹھے ہیں، آپ ان سے سروسز لے سکتے ہیں آنکھیں بند کر کے۔ ان کے کسی بھی نفع نقصان کا ذمہ دار ادارہ ہے، تو آپ ریلیکس ہو کے ان سے آرڈر لے سکتے ہیں۔ ہاں جی، آپ لوگ بتا دیں کہ آپ لوگوں کی ورکشاپ کیسے رہی ہے؟ سیٹسفائیڈ؟ یہ ہماری بیٹیاں بیٹھی ہیں جی، آپ بتا دیں کیسی تھی ورکشاپ؟ کتنے مہینے لگے ہیں آپ کو؟ 2 منتھ۔ اور یہ ہفتہ کیسا رہا؟ ایک لائن میں فرق بتائیں، ایک ہفتے اور 2 مہینے میں۔ سر، بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے، اس میں بہت سی چیزیں تھیں جس سے ہمیں پتہ نہیں۔ 2 مہینے میں سیکھنے کو کچھ نہیں ملا؟ نہیں، ملا ہے۔ یہاں کچھ ایکسٹرا۔ ایکسٹرا سیکھنے کو ملا۔ آپ بتاؤ، 2 مہینوں میں اور ایسے ایک ہفتے میں کیا فرق تھا؟ سر، بہت فرق ہے۔ 2 مہینوں میں مطلب جو لرن کیا تھا تو ساتھ ساتھ وہ پریکٹیکل بھی کرتے رہے، مگر Practical implementation? پریکٹیکل امپلیمنٹیشن سر، یہ جو ایک ہفتہ تھا نا، یہ 2 ہفتوں سے بھاری تھا۔ ہاں، آپ بتاؤ، کیا کہہ رہے ہو؟ ایک ہفتہ تھا، 2 مہینوں کے برابر ہی گزرا ہے۔ ایک ہفتہ 2 مہینوں کے برابر ہی گزرا ہے۔ یہ جی ہمارے ماشاءاللہ انتہائی قابل ہیں۔ اور کچھ لوگوں کا تعلق ہے کہاں سے؟ بھکر۔ کیہڑا بھکر ہے؟ سر، نوتک نشیب، چاہ قاضی والا۔ نوتک؟ نوتک نشیب، چاہ قاضی والا، تو میں رہتا تھا۔ نوتک نشیب۔ چاہ قاضی والا۔ چاہ قاضی والا۔ آپ قاضی ہو؟ جی سر۔ قاضیاں کنے اللہ پوچھتے۔ باقی ٹھیک ہے۔ اوکے جی، تھینک یو۔ آپ سب لوگ ڈی جی خان کے علاوہ کہاں سے ہیں؟ آپ کہاں سے ہیں؟ تونسہ سے۔ آپ کہاں سے ہیں؟ آپ کہاں سے ہیں؟ آپ کہاں سے ہیں؟ مانہ احمدانی سے۔ آپ کہاں سے ہیں؟ آپ؟ ڈی جی خان سے۔ آپ؟ مونڈکا۔ ہیں؟ مونڈکا، مونڈکا شاہ جمال مظفر گڑھ ہے۔ آپ؟ تلانا۔ تلانا کہاں پہ ہے؟ اچھا، ٹھیک ہے۔ ہاں جی، آپ؟ تونسہ شریف۔ تونسہ شریف۔ چوٹی زیریں۔ کوٹ چھٹہ۔ چوٹی زیریں۔ چوٹی زیریں۔ چوٹی زیریں میں کہاں سے؟ 4 کلومیٹر پہلے گھر ہے، قائم والا۔ قائم والا، ٹھیک ہے۔ شہر کالا۔ شہر کالا۔ ادھر۔ سخی سرور۔ کوٹ ادو۔ ڈیرہ غازی خان۔ کوٹ چھٹہ۔ ڈی جی خان۔ یار، آپ کا فیس نظر نہیں آ رہا، تھوڑا سا کھڑے ہو کے بتا دو۔ شہر کی نمائندگی کرنی ہے نا؟ جام پور سے۔ تونسہ شریف۔ اچھا، تونسہ سے آپ اسپیشل ورکشاپ لینے کے لیے آئے تھے؟ چلیں، گڈ۔ شادن لُنڈ سے، ٹھیک ہے۔ ہاں، مسات، مانہ احمدانی، ٹھیک ہے۔ جتوئی سے، جتوئی، جتوئی کی مسجد مشہور ہے نا؟ ٹھیک ہے۔ مظفر گڑھ۔ لاسٹ ون، آ جاؤ، پردہ نہیں ہے، چھپ رہا ہے۔ میں ادھر ہوتا ہوں تو ادھر ہو جاتا ہے، ادھر ہوتا ہوں تو ادھر ہو جاتا ہے۔ کہاں سے؟ اچھا، فورٹ منرو سے۔ یار، پہلے بتاتے، پورا ہفتہ گزر گیا، ایک آدھ کلاس ادھر ہی رکھ لیتے، موسم اچھا تھا۔ ہاں جی، کراچی ہے؟ کراچی سے؟ تو ادھر کہاں رہتے ہیں؟ اچھا، آئے کراچی سے ورکشاپ لینے کے لیے؟ کیا بات ہے۔ ہاں جی، ہاں، توں کھڑا تھی کے ݙس چا۔ فاضل پور سے، فاضل پور میں، اچھا، فاضل پور سے۔ لاسٹ ون۔ کہاں سے؟ ورکشاپ کریں یا کورس کریں؟ ورکشاپ، 7 ڈے کی ورکشاپ۔ فائدہ ہوا ہے؟ جھوٹ نہیں بولنا۔ Okay, thank you so much. آخر میں ہم شکریہ ادا کریں گے جی حمید بزدار صاحب، آپ آئی ایس اے ڈی جی خان کی کارکردگی سے خوش ہیں؟ جی سر، بالکل۔ کیوں خوش ہیں؟ کیونکہ وہ اچھی طرح سے جو ہے نا سکل سکھاتے ہیں۔ بہت سے جو ہے نا، اب لوگ کہتے ہیں جو ہے نا یہ زیادہ ہے کہ سکل، یہ فیسیں زیادہ ہے۔ اچھا۔ تو اس میں گھی 800 روپے کلو ہے، 2200 روپے، لیکن جو ہے نا گھی دونوں گھی ہے، لیکن کوالٹی میں فرق ہوتا ہے۔ کیا بات ہے، یہاں پہ دیسی گھی ہے، ہیں؟ ڳاوا مانجھا، کیا بات ہے، مثال دی ہے۔ چلیں جی، thank you so much، شکریہ۔ یہ حمید صاحب ہیں اور انتہائی محنتی، قابل، لائق، شریف۔ اور یہ کہاں سے ہیں؟ نہیں یار، تونسہ سے نہیں ہے، کوہ سلیمان سے۔ کوہ سلیمان، فاضلہ کچھ، ٹرائبل ایریا۔ اوکے جی، thank you so much۔ حمید صاحب کے لیے آپ نے کوئی کمنٹ دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں، کوئی بھی پازیٹیو بات لکھنا چاہیں تو لکھ سکتے ہیں۔ اگر حمید صاحب کے لیے کوئی ناخوشگوار ورڈز لکھنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے سائیڈ مار سکتے ہیں۔ شکریہ۔